Mama Buddhist senole muiyo Buddhist olung na? Ba hi hoide Baba Buddhist, senotte muiyo Buddhist olung na? Buddho dhormor hun mada hobor nei bade mui Buddhist olung na? O. Buddho dhormo hobor pene pei palele sokke bejjone mane pholaphol obo. Je manuccho Buddho dhormogan hobor pai, se manuccho te Buddho dhormogan aro hukkubei dore. Dole guri achar acharon gore. To sanye dhoronor manucchune olode tarar hide, se manucchuno do tara do se hi hoide dhormo sobar ba ecche dhormo hoda suju gocche ba ecche hi hoide dhormo undi bile hoda soler. Pijecche guri sigune dhormo hoda sunonde. Mui ekkan jinis degong, agottun ikkunu manuchun bohut bodola jeyon. Aga jugot bandegunore dele delotte se dak. O, mane ekkore purapuri bandegune judi goro judu dile goi, mane ekkore purapuri hi hoide olokki goro dutte para odo. Eh, bandegunore judi honotte jada judi dele male ekkore jatra harap oi para odo aga jugot ayo. Ta mui degong ekku jugot olode manuchun bohut develop oyon se darane. Ei hi hoide ikkunu Bhogobane dile mane ikkunu manuchune ei dhormo function-ot geleyo dhormo hoda sunondoi. Te plus olode ei mobile-ani nigilene ekkan aro judo ye. Mobile-ani nigilene ikkunu mane hi hoide YouTube-ot, Facebook-ot uju video sande. Dhormo hoda judi ole malen uju sande. Tobe iyen hintu sotto, bekkune je mondi sebak tai do honodin oi no pare. Karon hoyekko do je tha puribo do, songsarottun uno bola do je tha puribo do, songsar rageye. Ekko Tibira ekko manuj olode more hoide udol duri loi gottonat haji bani nirban nilei hoide no jembe mui. Hiya? Bekkun hoide jekhon nirban jebak hoide edo elattara hoide mach changara bakke hori uba ujuo mui gai gai heye temme. Mui tare hongotte mare ma. Sokke muiyo dayok elung ai. Tare hongotte mare ma. Hon homole nirban jebak bile mone horoi tui, homole sorgot jebak bile mone horoi? Te tui sodok bulong bajibe na? Eh? Aro jonmo mido hoide. Bekkun hoide nirban jebak, sorgot jebak, mui aro jonmo mido. Igun mane ei mach changara haibatte em do. Eh? Te mane tui by chance tui judi manuj judi ole na hedagi, te tuiyo judi hangara oi, sokka obosta hi obo se? Oi. O. Oi, oi, oi. Te tuiyo judi hangara judi ocche oi, te sokka tara honna hebo goi? Jen no jen, bhulo side no ni? Eh? Te haje sen olode iben do sotto. Dhormo hoda tarattun oi sunibar dab oi, jarattun dhormor proti shraddha thai. Shraddha je hodagan Bhogoban Buddho hoye, shraddha olode hi de? Darsana kamo silabanta sadhammang soti massati. Ortat siloban byoktire sebar, dorson guribar ikko iccha. Dei, siloban manjore sebar dabona, siloban manjore lagot pebar dab gorana. Te aro olode sadhamma soti massati, ortat sodhormo desona sunibar lai ikko iccha. Sodhormo hoda sunibar ikko dab. Ekdagi manjottun sangadi guri daddari oi dibo, dhormo hoda sunibar mone oi dibo. Ei sendere hoide shraddha ase, siyen ekka shraddhar lokkon se. Dei. Bandegunore ami hodukko manje bojong soge dini seleyo. Ibe bale bandebottun sil nei. Ei bandebo bile hide dujsil. Mone golle hintu bandebo je ta jat obo te je silo bande se. Jemon mone goro na, 227-cho sil, siyen do olode patimukko bodane 227-cho sil. Hintu aro hi hoide ei pasettiya boibot age, te hi hoide aro mohaborgo age, suloborgo age, te hi hoide aro iyebo age, aro ei parajika nange ekko aro ekko boi age. Te hi hoide patimukko onusare olode 227-cho sil. Te se 227-chottun te 200-ttoyo no palo. 27-cho do thebak. O, 27-cho do thebak. Sobai no oleyo, mane ekkore puri te hi hoide ta purbo je jingani nei ar habor peleye. Purapuri te bhikkuyo nei ar haboran peleye, ta porey se manuccho 10-sen gune guni thai. Ekko sadharon public-ottun 10-sen gune guni dangor oi thai. Jibe mane bhante oye, se bhantebo sil no palade, no palade, no palade, no palade. Changma, Changma no holak para. Silun hoi jade, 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 puro juri bocche de ai, de. Puro haborano juri bocche de ai. Hintu ta porey 10-sen gune guni thai. Senotte Burma sidu sigunore lutak honne. Lutak. Lutakkore mui Google-ot tugei tugei mane seyonge, lutak otto super human. Emne mane do human, sibe olode mane super human. Tar otto mane sadharon manjottun je ojol de sibe. De, hitte ojol, jemen ami manuchchune hodokko manje Buddho bondona gurile hi lab, iyeno ami hobor no pei. Buddho bondona gurile hi lab oi? Te ikko jibe nahi probojje loi, tattun se obbechan thai. Buddho bondona gorana, benne bille Buddho bondona gorana, sen nole thai tattun. Buddho bondona gorana ganor ekkan mane manje honde asorito kormo honde ai de. Se asorito kormogan ekkan thik thana dorkar oi manjor, prottekti manjor. Jemen ekkan hodatte hoda, especially mane toma dokke manjotte dorkar te ai. Ekko do hi hoide Bhogobane dile buro buro oli nadin pudin degon hili. O, nadin dekko de noni? Na, bejar, bejar pun nadin dekko. Eh? Na, na, mane ikkunu olode ikku emen ikku trending solotte manuchchun ora buro hole udode rak. Bejar phande. Senotte do suloni bek hala hala. Mui amo gonge mo suloni goda pager manuchchun suloni sele hala jak, hala jaksu. Eh? Suno na, ekku hoi dong na tomare de. Haje ekku nadin dekko jogon, ikkunu emen ekkan onon dorkar agede tomar olode. Asorito kormo bo ekkana thik gonon dorkar age. Hintu mane hong, ekko bile manuj gocchoni, te daily 5ta bajile hi hoide? Daily 5ta bajile mot thai de. De, 5ta bajile, belle 5ta bajile mot thai. Ene, ene, jogon mane belle 5ta bajje, osuk oye de, buro oye, osuk oye, muri jang jang oye de. Buro oyegi osuk, buro ole do osuge dore de do, duniyeni de osukkani dore de do, o? Buddho hi hoide senotte? Buro heyegan olode, amar ei heyegan olode osuk bisugor gudom. De, ekkan gudomot bek poja nei, jebabe thai store roomot janye guri thai poja piri. Thik sanye gurinei amar ei heyeganodo bek osuk bisukkani agede ai. Osuk bisugor gudom olode ei heyegan. Te jokke buro obogoi, sokke sini ekkan ekkan, ekkan ekkan guri bajade suru gore. Nei de osukkani abujegi aro. Buro manye sidu. Te senotte mane muriber prai nikhot, muriber prai samne ecche ikkunu, mane bej dire nei motto. Buro oyej mane bej dire nei desi ar motte. Hai hai oi desi. Te se somoibot olode mane asorito kormogan jodi tor jodi ikkuttun jodi thik jodi ragacche oi, se somoi jodi elegoi tui ready oi te ele. Ede hi ready oi ede? 5ta bajile mot thai ready oi ede. 5ta bajibo yo mot thai, 5ta bajibo mot thai. Jokke nahi bichonatto satte bitte no parer. Morong morong oye. Bichonatto satte bitte no parer. Osugot pojjede. Ah, guribo sene se, guribo sede 5ta bajje. Ah, hoide bole. Edokkone mui mot thange. Ekka judi heye pattong, aro ekko khelo dungi hotte. Seno bappe thos porana sunya de. Ei je sitto bole muri jeyegoi. De, manuj olode je hono jone muribar hadalle judi tara judi trishnatur sitto loi judi moron, asokto sitto loi judi moron de oi, sigun muri gele hono bad bujone pera dawolo chande. Siyen nabile bana na sadharon dayokor khetredi thai noi, bhante gune jari jei no paron. Te senotte olode main gurinei lagede muribar hadalle sittobo judi asokto onei judi molem halen, se manuchchuno durgudi harap oi. De, sittobo manuj jokke murong murong obo, murong murong ole malen sigunore asokti jage no dena. Mui sange ama Sangmo one hodokkani bul ham goron. Mui prai jagat mana gorong. Tomar iyot je mana gorongor mui. De, iyanor maddhome tomare mana gorongotte, tomare jane dongotte olode tumi ekkan bulo ham no guriba. Hi hobor bo? Manuccho jokke nahi mocche, motte somoyot se, mane jokke nahi morong morong obo manuccho. Motte motte se manucchune tara eto durbol oi poron. Nako di nijei no pan, abi dabo di nijei pelan. Ami hi guri de sokkene pani habi dedi. O? Pani habi dedi. Ekkore jibe mane last pani darbo jibe habi di paribo. Habi dibo. Sibe puro huji oi. Eh, mo pani darbo hene tai mocche de. Hintu asole ghotona hi oi hobor bo? Motte somoyotte durbol oi. Nakko di neje nya, abi dabo di neje pelai. Te tui sot di doj dibe. Pani dali ne dali. Pani dali doj, dibe di doj. Te mane te nijei no pelo. Nijei no pene muri jai guri. So tar jodi rag udede oi, oto mutte mui nijei no aro dode pani dali. Sanye uri jodi hoi di oi. O, ne boronso hamakkai jodi pani dali dile so toda pani tarar hi hoide todabo sugoi do. Ekka guri biji di pare boronso. Bana todabo bije para. Suguno suguno noi para. Sedokke guri di pare boronso. Ta tui sot mane he iyot ektal ektal judi dali docche, nijon de bele muri gele do sokke rago sittole muribo. O? Te senotte dile boronso ekka ari dena. Te aro secondly hi horbo? O ma, ei ye to pobo ecche. O ma, ei ye to nadunno ekka sei lo. Ei ye to iyebo ekka sei lo. Ei sanye donnor bul hamani no gorana. Judi moribar hadelle ta judi by chance sanye guri judi, ta judi idot, judi iye mane o nadinno da jolle bage, Bhogoban ekka aro hoyekdin judi bachchong, ei nadinno ekka dangor oi para, se iyegan judi ajede, se asoktigan judi ajede oi. Buddho jugo sanye ekkan ghotona gocchede, ekko manje jokke nahi moribar hadelle somot ta nadinnore mane tattun sangadik guri priyo jagi uttede, ta nadinnore. Ene ene mojje, tara gorot sugor hone jonmiye gidi. Ene ene puro puri dangor iye mane se sugorbo. Ei sot tara gorot ekkore okto te ta nadinnoi mane adar degoi, eda dala huji oi ta nadin ta sini. Jatissor gyan bola oye de. Ene ene ta nadinno jokke nahi dangor digol oye, ta nadinnotte boan de somoyot se sugor bora happon de. Sugor bora jokke nahi docchon, sugor bora dule duri guen guen gora sugorbo. Sugorbo hanette. Indi Jetabonottun sokke Buddho suner. Buddho bujer, sugocche hi hor. Sugocche dunduk katte hoide, nadin, totte do mui idu mane ei ecchonge. Tiage habor, ekkari nadinno bobo muon ekka degede hoide. Sen ekka judi hoide sebidung, nadinno bobo muon ekka sebidung, to hoide ekka ilolun hotte. Eh? Ei mane hanette. Dunduk, dunduk katte ai. Honna bucchede siyen? Buddho bucchede. Senotte se ecche hi hoide, manujor olode, bucchoni, se asoktigan no purai dode. Iccha dappan, icchagan, kamonagan no puroi manjor. Iyen puron ole arekkan puron mage, arekkan puron ole arekkan puron mage, arekkan puron ole arekkan puron mage. Nitto lamba guri tai. Te ami hi guri de siyot? O ma, ei ye to dangor pubo ecche. O ma, ei ye ibe to nadinno, ei ye ibere ekka sei lo, ibere ekka sei lo. Aro hoyekdin judi baise dungi, igunore pele jar mane no hor, sippore para, bejara dagi, ere sere. O, ar tumi o golpobo no suno iye, je buribo, nirban buri, nirban jadon no pangette. Mondiro gele bele bor mage de, "Ha, jo, Bhogoban, mui nirban jedung, nirban jedung, nirban jedung," soramonye obo. Soramonye bile paji gaile hoide Buddho mukti puji ditto bile hoide, "O buri, nirban gele belle ej." Ya ora bile girgirar dore. Te ene ene gelo. Belle ana bile jene je hoyede, "Bhogoban, iye, ecche mor nirban jana no obo de." Nadinno ejo sigon agede bej. Arekka tangorok nadinno, te jemme hoide bole. Oni, mane te nirban jebo, ta nadinno arekka dangor, dangor ole te je paribo de, ikku noi hoide. Ekka din magatte ai de. Mane ta nadinno proti tar sitto ho ije gurisa hottoman, oni? Ta nadinno proti tar ektal asokto no age. Ei sanye donnor asokti jagi udile sokke somosse age. Ei se bul hamani no gorona. Sannolai de, tai hi gorana hobor po? Boronso tare olode daniyo dan hormo gocche, ta jonomot punyo hormo gocche de. Sini idot tuli dena. Jenotte buro guri judi ole de, okto okto buro ole mane sigunore ekka punyo hormo guribe sujukko guri dena dorkar se. Buro ole ekka amane punyo hormo, tumiyo punyo hormo guriba. De, nole mane hi hoide logor somar, logor ludi hi obo? Jokke buro ye bichona pocche bade, o bile toma gorbo na hodonne bile ba. Tui jokkani punyo hormo jo sini idot tul. Ta tui judi idot tuli ba judi oi di oi. Omuk somoyot indi mane black ting mara jiyo. Idot tul he goi mach. Mane tui judi jani su gocche sini ekka idot tul ba hole goi ai. Mondirot jiyong na no jang, homole jiyong ne. Ah, noi, noi. Omuk somoyot Hodin Sibur Dan solette sokke do mui mondirot jiyong na no jang. Noi, sidin je mui indi sigera jiyonge. Sidin je mui indi jal mara jiyonge. Sanye donnor bappo judi eje goi diyo. O? Jodi tui, judi tui goroj, idot tebo. Idot udibo goi. No golle hire dudu dibo. O? Judi sera sera se honne arekkan hoda bul hoda de. Punyo hormo guri ure, dan didai nang hine para. Hi dan didai nang hine para. Nang de hinde. Idot tai para. Idot de tulle sen di. Sen hi bojong ham ucche nai. Bojong hamani no idot no tule de. Gom hamani de idot tulona dorkar te si. Iye mane opor chetonabo si pusot puribo no thai di. Dan je gocche tui. He, sini tui monanot itto thobe de. Mui dan gocchonge. Omuk somoyot mui sil loyong udi, omuk somoyot mui hide sil paleyong udi, ottosil docchong udi. Omuk somoyot mui hide ei bile dhormo hoda sunyong udi. Ei je dhormo hoda sunona, iye do bisal punyo oide si. Dhormo hoda sunile ye ektal guri punyo oide. E tumi jara jara dhormo hodaani sunor, e tomaro punyo otte. Bujjo? Eh, dhormo hoda sunyong e sini idot tulona. Dan gocchongudi, e sini idot tulona. Bile omukkan dan gocchong oi, somukkan dan gocchong oi. Dorpo guribette noi. Mononot thebatte sen idot tuli tuli mononot huji gorana. Omuk somoyot ikko bile birat ikko osubot pocche de. Mui sibere tenga sahajjo gocchong oi. Ei sanjore idot tulona. De, sini mane tui jokke nahi bichona pojjoj, morong morong oyoj. Eh, to pogune hodon, to jigune hodon, "O bile ma, o ba, to hi hi punyo hormo gojjo sini idot tul ma, sini idot tul." Ei sokke tui sini idot tuli pare para, sinottei punyo hormo guri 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 thana dorkar. De, emen ikko somoy ikko pojjo de tumi punyo hamai de somoyot. Sigon thakke olode bidya uparjonor somoy. Bidya hamai de olode sigon thakke. Bujjo ni? Te hi hoide andacche amolot ei mane sittun ekka dangor ologoi, mok polo lai ai. Sot olode dhon hamai de somoyot. Sibe olode dhon hamai de somoy. Te se poredi olode punyo hamai de somoy. Te buro hale sokke sini tui mane sini loi tui time pass guri parbi, jiredi somoy sibe. So tui dhormo loi, dhormo chorcha guri guri, dhormo mane loi tui thei paribi goi. Se olode sadharon manjor hoda. Jini mane siyen olode iyegune upodes don nei ai. Ei hi hoide, pondikkune upodes don nei ai de. Buddho hoda do olode mane akaliko. Dhormo chorcha gorana olode akaliko, jokke jok guri pare dhormo punyo. Ebong ki Bhogoban Buddhor upodes olode sob somoi punyo hormo loi thana. Eh, ludu budu guri punyo loi thana, ludu budu gurinei. Dei? Te sen ekkan hoda olo. O? Ei senotte olode se asorito kormo bore thik ragebatte senokkene ekko mane monot ragana. Ar ekko manuj bile, bujjo ni? Te belle ole thik 6ta baje boyo Buddho bondona gorede. Te sen ekka mane asorito kormo ekkan dagi de ai, continue ekkan tar kormo ai. 6ta baje boyo bondona gore, 6ta baje boyo bondona gore. Jokke nahi morong morong oye bichonot pocche pocche age. Ei jokke 6ta bajje, 6ta bajje, hadi. Edokkone oide mui daily Buddho bondona gorong ai. Udi udi no parongor. Eh, pocche pocche mone mone te je Buddhore salam gorer. E thik se muhurte porana jini. Eh, te se to gom kusol sitto loi mujje jogon, bekkune ami hor bede hudu jebo. O, sara sara ek dagi motte sangadik duk potte no pani. O, omo ta samele no paronne do. Sunyonge, sara sara ek dagi manje bile motte somot uring so gore para dogori guri moron, pukur dogor para dogori dogori moron. Sangadik duk potte pan, ek dagi motte o. Te ek dagi hintu motte se ekkena mane hi hom sanye sotpot ekka hom goronai. Te haje seno lai olode, jeda dakke somoy do manusso muribar hadole hor pai de, ede mane tar durgudi hi obo goi. Tar durgudi hi obo goi. Senotte manuchun muribar agedi tare ei morong morong judi ole sigunore, ei sendokke doronor gom hamani hi hi gocche, hi hi no gore sini idot tuli dena. De? Idot tuli dena. Se mane se ma babore, ho sabare, nadi pudunore idot tuli dene lab nei. Sigunore idot tuli dene lab nei, adekke judi asokti ele sai. O, te senottun ma baba, ei, hi hoide, ma babare, bei bonore idot tuli denattun punyo hormogan, te hi hi punyo hormo gocche sini idot tuli dile tatte bele balo. Oni? Hodagan ai de. To senotte so, senotte Bhogoban Buddho hi hoi hobor po? Ei je tumi jomile bo poritran prarthona gocche de bo. Poritran hi hoide Bhogoban Buddho hoide, "Buddhassa mangala lokkhi sambuddhassa velokaggo, buddhang saranamagamma sabba dukkha pamuccare." Mane olode hide? Bhogoban Buddhor olode, Bhogoban Buddho sobdo ebong Buddhogone olode goda mongolotte. Buddhogone olode goda mongolotte. 31 lokobhumir mongol oi, Buddho judi utponno judi ole. Buddho utponno ole 31 lokobhumir mongolottei utponno oi. De? Buddhassa mangala loke hoide, sambuddhassa velokaggo. He? Ei sambuddhogone sob somoy olode ei logot ogro than. Ortat sreshto oi than, begottun dangor oi than, ei songsarot tin bhubonot bego dangor onei oi than tara. Begottun bej goda hi hoide ei pittibiyanot je jonme daksat begottun bej Buddhogone judi jonmele begottun bekkunor mongol oi. Buddhang saranamagamma, Buddhor judi soron judi lole, hiyo jone, hiyo jone judi Buddhor judi soronaponno judi ole, sigune sabba dukkha pamuccare, bek dugottun tara mukto onde. Dugottun tara mukto onde. Ortat, henukke dhoronor dugottun tara mukto onde. Dukko, hi duk? A, hi duk odo hoide, amo do arame agong. Daily hoide mane benne belle dol guri bhat hangor, a, hi duk odo. O, dibe ekko tenga poije loi judi hara hole, suk olo na bala? Obo na? Eh? Manjottun mage jaje he no por. Manjottun hi hoide horoj loi no por. Eno loki khetre suk olo yo baji. Hintu asol jinissanottun do tui do mukto nei na. Eh? Moron dugottun hi mukto oyon na? Na osugo dugottun mukto oyocchi? Eh? Ei je hi hoide tor hi hoide mane hoj peye jinis, agojor jinis jokke nahi tui arebe, se dukkanottun tui hi mukto oyon na? Jemon bojore sere ek dagi po nadin pudin moron debo. Sokke se dukkun hottoman je duk. Amui hongotte noni, ek pola ekko iye se mora bangor jeyonge, bujjo ni? Mane tar ma bo, ta bappo dagi ora no iyan handon de ai de. Ekko sigon guro. Hoide, edok guri hoide batte manilung, otto poriskar manilung, songodan manilung, je rage no marilung. Ta nyore mane ta dunduk katte ai. Mui monone hongotte a tui je bulo amani guribi, tui induloi mane Buddhore tui dujjone gila. Buddho tor hoide tor otto poriskar no lubi, tor hoide ajar batte no lubi, mane to pobo je da hoide du ayo. Ekkola to pobore se hoda hoyonge se. Hom bile matric porikke di, manye de bile pass gille sromon obo. Porikke iye, result-ano iye fail oye. Ise tui mundro no jai ar. Mane hi edokke alga alga oye, soda bidire rongor, sokkene lakko oye do. Adi dukke ekkore bhante hor. Mane ortat ekka dusmoni gorotte jai. Mui onge Buddho hoye parang tore. Hono boyot hoyot parang, hono bhante hoyot parang, hoyon parang, ejabot. Tui mane sromon man hamakkai hajiri. Buddhottun do matric pass certificate nei, tore hajiri. Oh. Mane sini olode bulu ham. Boronso olode po sabai che nadi bodon igunotte jodi gom hamotte iguri dibatte jodi sele, tara baledotte jodi sele, senokke hono ka kamana jodi ole. Boronso hi gorana? Bile pobo osuk oye, pobo nadinno osuk oye, tui ta nange, panir boyeror aro madir poran bola jidukkun, poran bola je agon, ei poran bolagun tumi iri dogoi. Poran dan guri do. Poran dane ayu lamba oi. Ayu judi lamba guri dibar mone hole mane tumi boronso senokke bipodot pocche prani iri dogoi. Na bile jade pholona maj mari de mora hoyekko, jade pholona mora hoyekko mokka majan de ode. Sorat dibar dile no obo do. Jade pholona hoyekko ekka samok tuli de ode, ekkana mane mui iri dong mane no obo. Ei du ele tara bazarot bechcha sittun mane hini hunoi iri de puribo guri. Sini rode poran dan. Artat tara bipodot pojjon ikko, tarare manye judi hini nejene, hini nejele, gorom gorom panit bure no bure mare fele bakkoi. Sot pap, sot iyede tara birat ikko tara, ei, mane jinganen are bakkoi, birat ikko bipod tara. Te tui sigunore uddor golle sottun. Hini hunoi iri dilegoi. Te tui sei punyo udistan gora. Ei je mane poran danor hamakkai jodi punyo jodi oi, ei punyo pholan bile mo nadinno pok, mo pubo pok, mo jibo pok. Ranye jodi golle, sokkene se ayugan te pebogoi. De? Sokke se ayugan te pebogoi. Haje senotte seni olode bulo ham. Buccho ni? Hintu ami do sen no buji, ede do sen do hono hobor no pai do. Ei senotte ta dunduk katte ai, hoide otto poriskar manyong, Buddho pujo manyong, mane ajar batti manyong, hoide je mane rage no pallong. Hotte ya. Ei nyeri dunduk puri, dundukke he hanette ai de. Ene ene, mane seni bekkani sirge logoi, bekkani sirje jai. Mane sutro pat guri dilung. Dhormo da hanakkon hoi dilung. Dhormo da hanakkon hoi dinar poredi ene ene ei ye oye. Pani dalitti. Ei je pani dalar somoyot ta jura dekkonge. Pejak pujugo no gore. Manje do hanile do ekka olode pese pese goron. Pese pajayo na hissu na bana pon guri na sugani pele lode. Mane ikko puo, ikko ji, ikko nadin, ikko pudin manjotte olode poranor ek hotta, poranor soman. O, te sibe jokke nahi jabogoi, hotta manje duk. Bottoman je abilej oi. O, ei se dukkanittun mukto no oi di noney je ami, se dukkani je agede noney ama idu. O, te hi hoide ami aro gom no pei di, gom no peye jinissani lak pei do. Jini amattun gom no lage, sini bettu uttu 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 lagot pei. Honna gom paide bile je ekjonore, amonore, mane olore agonge manuje ekjone eni morot dudurene gobi gobi. O, harore balayo no hongor, mondoyo no hongor. Dudurene morot ha aje gobi gobi gelo goi. Olori niji duri agocche manuccho. Olori agocche manuccho hon di ekkena hide manjolo songporche jino tore iyode mane ek ja gurine tore ta je bodnam tangede dagi lakkoi. Honna gom patte se jinissan. Hintu sei lagot pa pore. Ei hoj peye manjoloi paragona dukko. Hoj no paide jinissani, gom no paide jinissani, bar bar lagot paide. Seno ekkan dukko. Sei dukkani to hudu jebe sari no jai. Eh? Hintu jodi Buddho soron jodi lole malen, Buddho soron jodi lole, sei dukkani to mukto paide. Sabba dukkha pamussare hoide. Bek dukkanittun mukto paide. Jonmo dukko, jora dukko, byadi dukko, moron dukko, opriyo songjog dukko, priyo biyog dukko. Ei dukkanittun mukto paide. Bhogoban Buddho hoide, "Sankhittena panca padana khandhayo dukkho." Badi hodai pancha padana skandha jitto jiye dukko. Ortat jonmo lolei dukko de. Sei dukkottun mukto pai. Aro hi hoide hobor po? Dhormo soron judi hono jone judi lole malen, dhormo soron judi hono jone judi lole malen hadi, sabba bhayo pamussare, bek dorottun mukto pai. Hi dor hobor po? Jemen Bhogoban Buddho hoide, je manuchun bole hoba dokke osot, ei manuchunotte bile jingene hadade bare ucchu. Dei, hoba dokke osot jara obak, igunotte jingene hadade bare ucchu. Ortat tara olakke sol, sot, ortat solona diye sangadik ucchu oi. Solona hakke di tangon nei ai. Tarattun sil nei, tara silo side no goron, pabo side no goron, norogot jabo side nei. Norogor side nei, pap hel nei, punyo hel nei. Pabore dor nei, punyore dor nei. Edokke dhoronor manuchune tara poran bola yele dera maribak, suro guribak, sanda gondo guribak, mije hoda yo hobak, mattola dora dora jinis hebak, manjore koti guribak, manjore protarona guribak, manjore duk hosto dibak, nije duk hosto hebak, manjore duk hosto lagebak. Ebong ki te je dukko bhog gorer, ei dukko no te nije no sinibo. Sugore jebabe, ami manuchune digide sugurune del dele duge agon. O? Ami manuchune, ama manuchune suge digide. Tui sugurbo nojore rini sa. Sugurbo nojore tui jodi rini saccho, tui sen aram digibe de. Haron sugocche sen te aram pade. Te sen hajoro mane nore. Ami de te sen hajor. Hintu sugocche te sen hajor no pai. Te sen interesting patte. Thik todrup todrup onusare sanye donor bojong ham guriye manuchune tara nije je dugi. Ami jara jara sugi uttebong, ekkena sugi udibong, jara se sukkanot pebong, tara ami digette ede dukko agede, hintu te nije no digibo se dukkan. Jemen, jara jara modoti mola manuj buccho, jara jara motte manuj, tara tara hi obak gorban. Te ekkala he jala horbe lokko, hi bujoj tui, tui monorotte duk, hi duk? Ekbar jon he sebe horbe hobakke. Hintu jara jara no han, tara dekkone asole sangadik duk pesi. Jara no han tara hintu dekkone sen dukkon, hintu jibe heye te no dege sen. Te hotte yen do aram. Jemen sede sede mane senokke dhoronor edik agon do. O, modor edik, drugor edik, hai hi hi edik no agon na. Sigune tara se jinisseno aram panne. Tarare tui ajar lakh soddo bujere, no bujibe tara. Je seno aram pebakke. Ui sugurunore ta je sagonno duli duli gadi dena mone ole. Je duli duli je buri buri de. Karon sen tatte first class-e. O, seno tatte first class-e. Hintu jara nahi, jara nahi mane geni manuj jara, gyan gorbo bola manuj jara, jibe nahi dharmik jingani hade do sai, punyoban jingani hade do sai, taratte jingani hadade hosto. Hitte hosto hobor po? Haron te sen dole guri dege, iyen golle pap oi, iyen golle punyo oi. Te te hi gorede, pabottun nijore nije sore ragene rage, punyo di sob somoi guri rage do sai. Te jibe nahi sadharon gyan bola manuj, se sadharon gyan bola manucchotte ta jingene ta hosto pai. Hitte, ikku jugot tumi rini sona jemen. Tenga poje hudu agon hobor po ni? Hobor po? Tenga poje pai dale jinit pap oi sinit. Pap oide hamot baj guri tenga agonde. Jemen business, bebsa banijjo judi golle malen, bebsa banijjo judi golle malen, hatiyare bebsa guri no pare, hatiyare bebsat bej lab. O, bijo bebsa guri no pare, bijo bebsat bej lab. Era major bebsa guri no pare, era major bebsat bej lab. Gambling guri no pare, gambling-ot bej lab. Tumi no dego iye, ikkunu goda hi hoide ama Mizoram ar Changma nei, til no pan paran nei, yar paran hotte. Ekkol ama da digile ba ama dekko manje hotte. Hoide judi, judi hoide mane til no happe manjer bile ikko daru lagatte hole resot daru jom hor. Te bile ejak bara til no habe de. Digile ba hotte de mane thogele hebo ni ene. Bile ikko bile manje thak tanette, ikko til no happe manje sire bojire dolle malen sokke manuccho bajibo. Singiri judi ikko judi daru lagade oi, to tumi daru joba ni hene? He? No joba de noi. Te otte mane mui do je ejo daru jom otte de. No habe de bile ejo ekbar otti. To se hudu agede, e senokke gambling-ot agede. Tenga poje o. Te aro hi de? Sanye dhoronor mane hatiyare bebsa, bijo bebsa, aro olode mane je human traffic goronde bek dagi, sine dagonde tenga, bojong hamani dagade tenga. Hintu gom hamani doni. Jemon ecche jum golle hoibo ba tenga pai. O, ron dukko golle hoibo ba tenga pai. Manye do gabur gele, gabur golle hoibo ba tenga pai. Hintu ekkan hoda olode hi horbo? Je tengagun nije gam pelena hamebo noi, se tenga sangadik borgot. Ecche mane, ecche tumi seyo na, ecche mod becche tenga, ecche hi hoide hara hoye tenga, ecche mane senokke donnor bojong hamiye tengagunai borgot no on jonomot. Tumi seyo de hon manuccho sur gurine bala oye? Sara sara ek dagi mane ektal ektal tenga sur no goron na, honna bala oye? Mod bijine honna ba bala oye? Je hitte haran se jigun baba sittun duno jano de osuk bisugo. Senokke sil no tele, niti adorsho no tele, eguno gorodo osuk bisugo bej oi. Dei, osuk bisugo bej oi. Bojong tenga judi somile malen, poribarot judi bojong tenga judi somile malen, nigile jebar hana nigilonde ektal onde. Se tenga nigile jebar hana ektal nigilonde. Ei senotte, senotte mane olode tarar se tenga ur puje unse borgot no on do. Hintu tui judi mane righteousness guri judi gorocche oi, orthat sini ekkano nei bade tui judi mane ei hi hoide siloban guri judi hadebar saj, gome guri judi hadebar judi saj, tatte ekkena hosto obo sadharon. Hintu hosto obode, iye mane hosto obode tor risk nei. Orthat muri judi gele mane norogot jebe, muri judi gele mane peredo hule jebe, muri judi gele tijjok hule jebe, muri judi gele osur hule jebe, se risk-an nei hintu. Se doranottun tui mukto thebe. Senottei dhormo soron judi lole malen honekko manje, dhormo acchoron judi thele malen se manuccho bek dugottun, dorottun mukto pai. Tattun doran no thai. Sigun senotte sahosi. Jara siloban manuj, ei sil paliye manuchchune tara bugo jol nago jol guri thei paron. Manje sidu tara, somajo sidu tara nak tuli hoda batta hoi paron, muk tuli hoda batta hoi paron. Aron ta bojong ham no gore dedon. Judi tui judi gun duri judi goroj, duj judi goroj, pulis dele dore de noni, dorebe de noni? Pulis dele de. Ta tui jokke duj guribi, hono ekkan bojong ham jokke guribi, manjo mujungot do tui jei no paribi. Sahoj no ebo tor manjo mujungot jadeyo. Tui judi hono ekkan judi bojong ham judi goroj, ecche tui hi hoide mane manjo jene judi sur goroj, ta tui sokkene mane tui bera tattun laj, laja, lajcha nitto thebo. Manjo mujungot jadeyo tui nitto lajang lajang dorang dorang goteba hi hobo nahi? Hi hobo na se dorbo nitto thebo. Hintu tui judi righteous na judi ocche oi, tui judi right pa na judi sacche, tui judi siloman judi ocche oi, siloman judi ocche oi, tui judi mane manjor hono hono khoti judi no gorocche oi, manjor khoti ham judi tui judi no gorocche oi, tui sokka bugojol guri bera paribi. Senotte hoide dhormo soronot judi thele malen sigune bek dugot, bek dorottun tara mukto pan. Tara hi hoide horbo? Songho soron judi lole mane tara jabotiyo hoide ontorayottun tara mukto hon. Songho mane hi horbo? Songho mane olode ecche supatipanno, ujupotipanno, nyayapatipanno, samisipatipanno. Jenor ortho olode srotapanno, sokridagami, onagami, orohot, margo ebong phol, ei asto jugol olokke Bhogoban Buddhor srabok songho. De, ibe mane bhante oi pare, dayok oi pare. Srotapotti, ibe dayok oi pare, bhante oi pare. Hintu dayok ok ba bhante ok, Buddhor srabok songho olokke srotapotti, sokridagami, onagami, orohot, margo aro phol peye de. Sigun olakke Bhogoban Buddhor songho, srabok songho. Te sei poredi olode jara jara nahi bile probojja loyon, habor loyon, Buddho dhormogan chorcha gotton, nirbanor jebatte acharon gotton, bile srotapotti non, hintu obatte do chesta gotton de at least, oni? Ei sigun olakke sammoti songho. Ikko olode paramarthik songho, ar ikko olode sammoti songho. Sangha dibuduttamang hode. Songho je dibe agon, sanghan sa dibuduttamang. Songho je dibe agon, dobu olode uttom. Bujjo? Sei songho soron jodi lole. Soron lona ortho hide hobor po? Soron lona mane olode led adana. Dei, orthat Buddho led adana, dhormo led adana, songho led adana. Buddho je pode atte, sei pode adana. Dhormo je pode atte, sei pode adana, songhor je pode atte, sei pode adana. Buddhor je upodesh, sei upodeshani mani solana. Buddhor upodesh jodi hono jone jodi mani jodi solile malen, Buddhor upodesh jodi solile, se manuccho bek dugottun uddhar oi, dugottun mukti oi. Dhormor upodesh jodi dholle malen, dhormo upodesh jodi solile, se manuccho te hide bek dorottun te mukto oi. Jodi songhor upodesh jodi solile, songhor led jodi dhurile malen, sigune bek ontorayottun tara mukto on. Dei, ontorai bolte hedokke dhoronor ontorai, bada bipottire bujai ontorai. Dei, ecche sere sere gom hamotte bada bipotti pore do. Hono ekko manje bile gom ham ekkan gotto sar. Hono ekkan mane hamotte te hi hoide ei gotto sar, se hamanot bada porer, bipotti porer. Te siyot songhor asroy judi lole malen, siyottun tor rehai pei jebegoi. Dei, songhor mane acchora judi locche oi, sittun tui rehai pebegoi. Jemani ikkunu, jemani ikkunu, ei je mane poritran sutro je tumi je sunibatte je amare phangujri annogoi. O, ei sutro pat, iyere sere iyeni songho gune hitte guri donna hobor po. Tui ekkan gom hamot gottosok, sot tor mane jibonanot, tor poribarot hono ekkan ontorai no gotto. Ecche bile gorot mane dukko doja ecche, gorot bile abot bibot ecche, gorot bile hi hoide para doja phi, ui phi, gui phi, lui phi, mui phi, sui phi. Goroho doja, para doja, hi hi doja no age na? Ei je doja bakkagani olode Bhogoban Buddhor poritran bani jini age, sei Bhogoban Buddhor poritran bani olode songho sodossogone tara abriti jokkon guri dibakkoi, sokke se goranot mongol oi jaioi. Karon Buddhor bani je jaganot pat gora obo, Buddhor hoda jot nahi hobulo gora obo, Buddhor bahini gocche dhormo jot nahi prosar obo, sei jaganot pobitro oi. Sei jagagan pobitro oi, sei jaganot sokkene ontorai, omongol, goroho doja, para doja, ei jinissani sokke thei no paregoi. Ei jenotte hoide sanye dondor hono ekko manje judi gom hamot ta judi lamade oi, gom hamot lame somoyot ta judi songhor judi acchora judi lodi oi, songhor soron judi lodi oi, songhottun judi ta judi poramorso judi togai, songhottun judi mane hiju ekkena buddhi bibesona lone loi, mane orthat tara loi hiju mane hi hoide alap alochona gune guri, otoba tara mujunge tor mane jabotiyo hoda bekkani, oi dukko doja hoda bekkani mane tara mujunge bange hone tarattun tui jokkene ashirbad lobe, tarattun tui jokkene hi hoide poritran pat jokkene ai sunibe goi, se poritran pat sunonar gune sokke tar se haman guri jadegoi, totte sohoj oi jabogoi. Senotte hodokkani dega jade je gorani tulibegoi manje, karon sen ekkan tatte ekkan no janni do. O, siyot hi hoide Mongol Sutro sunonde. Sette je dega jade je jeman bu abada are mok londe bu, mok lobago Mongol Sutro sunonde bu. Ei sette je Mongol Sutro sunonde. Karon sen ekko tar jibonor ekko janni do. O, se jannibo tar hissu ontorai noi do, dole guri hade patto. Tobe iyeni do hodagan sotto aro noi. Hajar lakh hi hoide Buddhottun bor magi magi thak, songho tore ashirbad dedok, mone hole jotokkon tui judi hamakkai judi dujjilota judi asara asara judi goracche, sokke hintu tor ghor je tigi thebo, songho je dagi dibak asa na guri. Tui ikko hono tol judi mok loi, mok lole aro ekko judi mok to ghor mone mone hudu tor ghor ar tigi de to. O, henjan hodagan. Mane abadari hi hoide tui mane ekko mok loye to mokkor urung durung gorot ego jai hi hoide mane hon songho ashirbade mane sot than man do ar. Aje sene ekka hel raga poribo do. Te Bhogoban Buddho te hi hoide? Bhogoban Buddho hoide khanti moitri hoda batta hoye de do. Bhante gune do tara do se moitri hoda honne. Je hi hoide prothom je ekkan hoda age, poran bola mari no paribo. Poran bola mari no paribo mane hi di? Poran bola mane hi di? Poran bola mane manuccho no agonde se mijen so. Bana na bile hi hoide moja no marana, pui gire no marana, no di se manuccho no agonde. Tui manucchunore tui ingse yo guri no paribe de, manucchunore tui pijumo guri no paribe de. Tahole sanye judi ola mane sil judi mane morotte judi dole guri judi sil palai, milebo judi dole guri judi sil palai di oi. Sokke tara dijonor moddhe misunderstanding obar hono ekkan hada, hoda yo no eje. O, hoda doro locche, sokke te na thebatte goi. Te sini jodi bongo jodi goille, bongo jodi goille te sokke puribar jagolo jabo te noni. Te sokke na hono mane ashirbad tan tui sokke tar mane tui hoda no sunor. Songho hoda tui sokke tar mane no sunor. Buddho hoda no sunor, dhormo hoda no sunor, songho hoda no sunor. Je jagat tui songhor ashroy loyoj, dole guri hadebatte, hintu tui kuno mane settun tui farak oi jalloi. Te senotte sokke tar hamot no dibo hoi de ai. Oni hodagan. To haje isen no lagele de noi. Ei je hi hoide gorot je Mongol Sutro je suno jai, Mongol Sutro jodi sunile malen, senotte sei niyom niti adorsogani yo mane duri raga pore ai de. Ecche jemen bile hi hoide gorot doja bakka no ebatte, gorot ecche hi hoide abot bottani no ebatte. Jedokkani nahi niti adorso age, bile ecche hi hoide poran bola no marana, sur no gorana, sanda gundo no gorana, mije hoda no hona, mattala dore jinis no hana. Te sei loge aro gorot pujo baba jon no matena. Mui mane honge bujjoni, amo gonge are. Sara sara manuchune mondiro jebak, especially milegune. Mondiro jebak, tara bogune ekkore mondiro gele, "Magoda," guri donde. "Hey, magoda lakke hon." No hote, gom noi di. Gom noi di. No hote, mondiro che che gom noi di. Iya, ase hoda ansele gorot thoi parade. Mondiro thoi no parte gorot tole gom noi. Je je noi. Oh, gorot tole hi mondiro tole je ekkan hoda noi, tui to tole no hoi na, gorot are bare. Bare yo no hoi, gorot no hoi. Sen hone hi lab, se bojong hoda gan, hone hi lab? Mor lokki bola jadi aisi. Hoda mui sinde guri siyong oi. De? Ha?